Fakaalofa atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pulupulu nei. Pehē mai e ulu fakatonu lahi he faahi Social Services ko Gaylene Tasmania, kua malikiti hake e tau fakaholoaga he faahi malolō tino he tau magaaho nei ke he puipuiaga ke he gagao misele. Lagakina ha ko e tau numela kua tokologa lahi ni kua moua ai ke he gagao misele nei ke he motu ko Niu Silani he magaaho nei. Pehē a ia kua malikiti hake foki e tau numela ota he tau vai puipui ke lata ia mo e gagao misele pete ni he fā ta mai tumau, ke lata mo e tau fakaholoaga huki puipui ma e tau fanau. Ka ko e tau tauteaga paletua ke he tau magaaho pehē nei. Pehē a Mrs Tasmania, ko e katoatoa oti e tau fanau he motu kua fita he huki puipui ke he gagao misele, ko e 100 e pasene ha lautolu kua fanau i Niue ne kua putoia ke he tau numela nei. Ka e ha ha i ai falu a tau fanau ne fanau ke he tau motu kehe ne nākai iloa a ia kua moua e lautolu e tau huki puipui gagao nei, po ke nākai. Pihia ke he tau magafaoa kua o mai foou ke he motu, nākai iloa mahino he faahi malolō tino, ko e mena ia kua fakailoa ai e lautolu ke o atu e tau magafaoa nei ke he faahi malolō tino ha Niue Foou ke iloa mooli ko e heigoa e tuaga he tau huki puipui he tau fanau. Pehē foki a ia, to matutaki ni e tau fakaholoaga fakapuloa mo e fakailoaaga ke he tau puipuiaga nei ke he tau magaaho nei, mua atu ke he tau fakaholoaga leo taogo he faahi malolō tino. Ko e tau puhala ke fakailoa mo e fakamaama ke he tau tagata e tau mena kua lata ke iloa ke he tau puipuiaga he tau malolō tino. Pehē mai e taha ekepule he motu, ko e lilifu ko Crossley Tatui, kua tupetupe lahi a lautolu ha kua leva e gagao he Palemia, mo e manako e tau tagata ke iloa ko e fēfē haana a tatalu, kua mitaki po ke nākai. Ko e Palemia ko Sir Toke Talagi, nofo agaia a ia ke he tau magaaho nei ke he motu ko Niu Silani, pihia e iloa ke he taha fakailoaaga mai he Christine Ioane, ko e ulu fakatonu he faahi gahua he Kapeneta, mo e Fono Ekepule i ne afi. Talahau mai e lilifu ko Tatui ke he BCN News, ko e tuaga he malolō tino mo e leva e nofo kehe mai he Palemia he motu, kua nākai hagahaga mitaki ke he tuaga he tohi fakavē he motu. Pehē a ia kua lata e mena nei ke fai tauteaga ki ai, kua tonu mo e muitua ke he tau fakavēaga ki lalo hifo he tohi fakavē. Kua tonuhia ke iloa e tau tagata e tuaga he haana a malolō tino. Pete ia, pehē a ia, ko e tumau ni e tau liogi ke malolō e Palemia mo e ke liu mai a ia ke matutaki haana tau gahua, ko e takitaki he kautū. Kua leva foki e nākai kitia e Palemia ke he tau toloaga tagata he motu tali mai he mahina Apelila he tau nei. Ko e mahina Iuni ne fakatutala ai e fatifatiaga tupe he Fakatufono, ne pehē ai e Ekepule Motu ko e lilifu ko Terry Coe, kua lata e Palemia ke fakaoti haana gahua, ha kua nākai malolō a ia ke fua e kotofa ko e Ekepule he Tupe mo e Palemia he motu. Maama ai e BCN News, ko e mahina ha Iulai ne finatu ai e Palemia ke he taha toloaga taute pauaki he motu ko Indonesia. Talahau e tau tagata ne o atu ki ai kua nofo ni a ia ke he wheelchair, mo e nākai maeke a ia ke laka. Nākai finatu foki a ia ke he fonoaga he tau takitaki he tau motu he Pasifika, ne fakahoko ke he motu ko Tuvalu he mahina Aokuso. Ko Peleni Talagi, ko e takitaki he tau ofisa loea he motu, kua fakamooli ai he matakau pule gahua, ke eke ai mo tohi kupu lahi he Fakatufono. Ko e kotofa nei, kua fai magaaho e tui pū ai a Peleni Talagi, tali mai he mahina Tisemo 2017. Iloa he tau magaaho kua mole, ko e tokofā a lautolu kua tohi ole atu ai ke he pū gahua nei, ti fai foki mai tau motu i fafo. Ko Peleni Talagi, ko e pulotu loea fakaako ke he motu ko Niu Silani, ti moua foki e ia e faufau ko e pulotu Masters he International Maritime Law, mai he taha e tau aoga pulotu he motu mamao ko Malta. Nākai mahino mitaki he magaaho nei ko e kamata fē e haana kotofa foou nei, mailoga ai foki ka kamata ia ke eke mo tohi kupu lahi he Fakatufono, ko e tokoua ni e tau pulotu ofisa loea, ka gahua ai ke he ofisa he tau loea he Fakatufono. Ko e taha ni a nei he tau ofisa mahuiga ke fakamaama mo e hataki atu ke he tau gahua he Fakatufono mo e Kapeneta, ke he tau faga mena tuga e tau matafakatufono tohi, mo e haisia ai e tau matafakatufono fakalatalata. Ko e kotofaaga he tohi kupu lahi he Fakatufono fifili e matakau pule gahua, ka e nākai maeke ke fakamooli ato talia he Fono Kapeneta e higoa kua fifili ki ai. Kua fakamooli tuai he Fakatufono e taha maveheaga mo e kautaha Forum Fisheries Agency, ha ko e lali ke taute e taha puipuiaga fakamatafakatufono ke lata ia mo e tau vala tahi puipui ha Niue, ne nākai moua ha hokotaki ke lata mo e tau vala tahi ia. Ne taute ai e lautolu e maveheaga ia he magaaho ne ahiahi mai e takitaki lahi ko Dr Manu Tupou-Roosen, mai kautaha Forum Fisheries Agency he faahi tapu kua mole. Nākai ko e onoono ke he futi ika fakahanoa he magaaho nei, ka ko e onoono ke he falu a vaka toga kua moumou e lautolu e tau poakiaga fakalaiseni futi ika. Kua lahi foki e magaaho ne fakatutala, ko e maeke fēfē mo e ko e heigoa e tau puhala ke tukutuku hifo e gahua futi ika fakahanoa, mo e nākai fai hokotaki ne moua mai. Ka ko e ua e aho kua mole, he fakatutala ai mo e kautaha Forum Fisheries Agency ke he Memorandum of Understanding ke lata ia mo e fakaholoaga ke puipui aki e tau vala tahi ha Niue, mo e tuku atu ai ke he Fono Ekepule aho nei. Amanaki ai ke moua mai e tau tala mitaki, ka ko e tau palana ke taute e taha lā fakatufono ke lata ia mo e gahua nei. Mo e maeke foki a Niue ke fai masini ke maeke ke kitia e tau fakaaoga ia ke momoua ke he tau lā fakatonu he motu. Nākai fai toga a tautolu ke lata mo e ha tautolu a puipuiaga he tau vala tahi, ka e maeke ia tautolu ke moua mai falu a koloa pihia ka manako a tautolu ki ai. Ko e taha lakaaga ke lata ia mo e talaga he fale fono foou i Halamahaga, kua amanaki tuai ke kamata. Kua tū e gahua ke he fale ha ko e taha tohi totoko atu, kua tā atu ke he fakafiliaga. Ko e tohi ole mai he Ekepule Motu ko Terry Coe, he mahina kua mole, kua uta kehe ai he fakafiliaga. Ko e takitaki he gahua nei ko Api Fiso, ne pehē a ia ko e fale foou nei kua talaga ua ke he kelekele fakatufono, ka ko e tau vala kelekele ne viko takai e fale ko e native land. Ko e gahua e matakau gahua nei ke fakailoa ke he tau pule fonua mo e tau tagata nonofo ke he tau kaina he matakavi ia, tau amaamanakiaga ha lautolu ke liliu kamata e tau gahua, ti pihia ni ke he tau puhala gahua mo e tau magaaho ke gahua a lautolu. Pehē foki e takitaki he gahua, ko e talaga he fale fono foou ke tuku ai e Fono Ekepule pihia mo e Fono Ekepule. Ko e fuafua he totogi e fale ko e 5 e miliona tālā, ko e lahi e gahua he talahau e Fiso kua fakatupe e Fakatufono ha Niu Silani. Kua mole e gahua he talahau e Fiso, ti lahi foki e tupe ka mole, mo e gahua ka kua talitonu a lautolu ke he tau poakiaga he Fakatufono. Pehē a Fiso, ko e tau tupe lalafi atu ki luga mo e totogi e tau konotuleke mo e o atu a lautolu ha kua moua e tau poakiaga ke lata mo e leva e gahua to liu ke kamata. Ko e fale fono foou kua amaamanaki ai ke mau 60 e faahi tapu. Kua fakamanaia e fale tolo he maaga ha Tuapa mo e tau koloa lima fulufuluola mo e kehekehe he tau matua fifine mo e tau falala he maaga. Molea 30 e tau fifine he maaga kua putoia ke he fakaholoaga nei ha Tuapa, fa mahani ke taute mua ato hoko ke he Aho Tonu, ko e aho fakatātā he maaga katoa ha Tuapa, aho Faiumu faahi tapu nei. Kua fakamanaia ha lautolu a fale tolo mo e tau koloa lima kehekehe mo e fulufuluola, tuga e tau ie pili, ie vali, iliili, tau pulou, tau kato, mo e loga atu foki. Atāina ki a lautolu ne fia fakafua ha lautolu a tau koloa, ka e mau amanaki foki ke lafi ki luga ha lautolu a tau koloa ke lata mo e Aho Tonu ne hagaao atu ki ai. Tuga ne fa mahani fakahoko e siviaga mo e amanaki ke he tau magaaho i mua, ke tufatufa mo e mailoga ko hai a lautolu ne kautū, mo e mahomo atu e tau koloa gahua lima. Pehenā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e pulpo nei, ato liu ke feleveia, tapu ka hau, nonofo ā mo e monuina.